Йӧз водзын став социальнӧй могъяс вӧчӧма. Татшӧм кывкӧртӧд вӧчис республикаса правительство. Комиын пыртӧма выль отсалан мераяс: регионса маткапитал — 300 сюрс шайт, мынтӧны медводдза да коймӧд кагаысь. 24 арӧсӧдз кага вайысь мамлы мынтӧны миллион джын. С 1 января текущего года по поручению главы Республики Коми Январь медводдза лунсянь Юралысьлӧн тшӧктӧмӧн содтӧма регионса семейнӧй капитал. Уна пӧв содтӧма нӧбасьысь да кага вердысь мамъяслы мынтӧм 10 сюрс шайтӧдз. Правительстволӧн планын мынтыны семейнӧй капитал и мӧд кагаысь. Бюджетын кӧ лоас татшӧм позянлун, правительстволысь водзмӧстчӧмъяс артыштӧмӧн кӧ, тайӧ артмас. За этот год и вообще в динамике мы наблюдаем, как совершенствуется Таво ми аддзам, кыдзи паськалӧны социальнӧй оланпасъяс. Йӧзлы воас уна сикас отсӧг, тайӧ правительстволӧн шӧр могъяс пиын. Куим во мысти ми вермам шуны: уджыс мунӧ тырвыйӧ. Комиын олысьяслӧн коймӧд пайыслы воӧ социальнӧй отсӧг, чинис уджтӧмалӧм. Йӧзыс, общественнӧй котыръяс тайӧс гӧгӧрвоӧны. Гӧль йӧзлӧн лыдыс чинис 16% вылӧ. Правительстволӧн докладын унджыксӧ сиӧма экономикалы. Вотъяс чинігӧн правительство вермис могмӧдны сьӧмӧн став социальнӧй юкӧнсӧ, кыскыны федеральнӧй сьӧм, чинтыны государственнӧй уджйӧз. Несмотря на снижение, значит, доходной части бюджета, Бюджетын нажӧтка чинӧм вылӧ видзӧдтӧг, 23-ӧд воын вермим пӧртны олӧмӧ став кӧсйысьӧмсӧ. Ми аддзам, ӧнія мирӧвӧй политика да санкцияяс дырйи мупытшса озырлунъяс судзӧдысьяслӧн вотъяс чинісны, но содіс промышленнӧй переработка, буретш ичӧт овмӧсъяслӧн. Бергӧдан промышленносьтлы ыджыд отсӧг сетӧ правительство. 24-ӧд во заводитчигӧн регионын содтісны пиломатериалъяс, пу плитаяс, гранулъяс да брикетъяс вӧчӧм. 22-ӧд воын вынсьӧдӧма вӧлі антикризиснӧй план. Коми ни ӧти предприятие эз тупкысь, воӧ отсӧг биоломтас вӧчысьяслы. Это был мощный, информационно насыщенный. Тайӧ вӧлі стӧча арталӧма, вына доклад. Ставыс гӧгӧрвоана и тыдалӧ. Юралысьлӧн веськӧдлӧм улын уджыс мунӧ стӧча индӧм план серти. Вӧлі висьталӧма уна сика сӧвмӧдан нырвизь йылысь, шуам, челядьӧс бурдӧдӧм, социальнӧй объектъяс лэптӧм да мукӧдтор. Ми гӧгӧрвоам, быд социальнӧй проект подулын зумыд экономика. Уна отсӧг сетсьӧ ичӧт да шӧр предпринимательство уджтас серти. Медым лӧсьӧдны бизнес-среда, республикаын ёна чинтісны вотъяс ичӧт да шӧркодь овмӧсъяслы. Арктика зонаын предпринимательяслы вынсьӧдӧма кокньӧдӧм вотъяс. За истекший 23-й год. 23-ӧд воын выль овмӧсъяслӧн лыд содіс 520 вылӧ. Наын уджалӧ 100 сюрс морт. Президентскӧй арктическӧй субсидия тшӧт весьтӧ колян во ньӧбисны Арктикаса медучреждениеяслы выль диагностика оборудование, врачебнӧй амбулаторнӧй модульяс. Ӧні правительство дасьтӧ Воркута сӧвмӧдан мастер-план. Очень много сил было приложено еще с 20–21-го года, потому что ввести Воркуту в опорную агломерацию Арктики. Уна вын вӧлі пуктӧма 20–21-ӧд воясӧ, сы вӧсна мый Воркутаын лӧсьӧдны Арктикалысь шӧр опорнӧй пункт эз вӧв кокни. Воркуталы тайӧ зэв тӧдчана. Сійӧ войвылын промышленнӧй шӧрин. Коми Республикаӧс федеральнӧй социальнӧй-экономическӧй сӧвмӧдан план вынсьӧдіс Россияса правительство. Тайӧ Юралысьлӧн да регионса Кабминлӧн, Госсоветлӧн ыджыд удж вӧсна. Арктика зонаын лоӧ арталӧма йӧзлы отсалан мераяс, уждон дінӧ коэффициентъяс, ичӧт дона ипотека. Интаын стрӧитасны ва весаланін, выльмӧдасны ва трубаяс. Ыджыд Инта ю вылын дзоньталасны берегъяс ёнмӧдан дамбаяс. Усинскӧй ва босьтанін выльмӧдасны, сійӧ могмӧдӧ ваӧн Воркутаӧс. Полярнӧй кытш сайса аэропорт вуджӧдасны федеральнӧй эмбурӧ. Став программа вылас ковмас 11 миллиард сайӧ шайт. На пиысь 8,5 миллиардыс федеральнӧй бюджетысь. 24–28-ӧд воясӧ инвестицияяслӧн ыдждаыс лоас 120 миллиард шайт. Лоӧ лӧсьӧдӧма 5 сюрс выль уджаланін. Под руководством главы Республики Коми Владимира Викторовича Уйба нам удалось скорректировать свои действия не только в отношении нивелирования последствий внешнего санкционного давления. Юралысьлӧн веськӧдлӧм улын ми вермим чинтыны санкцияяслысь нелючкияс, заводитім выль ног уджӧдны регионса экономика, бурмӧдны йӧзлысь оласног. Уна отсалан мера вӧлі вӧзйӧма депутатъясӧн. Кӧсъя аттьӧавны Коми Республикаса командаӧс, муниципальнӧй веськӧдлысьясӧс, дӧзьӧритан органъяс бур да ӧтувъя уджысь. Ми кутам зільны водзлань, пӧртны национальнӧй могъяс, мый йылысь пасйис Владимир Путин аслас шыӧдчӧмын. Эльмира Ахмеева вочавидзис фракцияясын веськӧдлысьяслӧн юалӧмъяс вылӧ. Правительстволысь отчёт парламентарийяс ошкисны унджык гӧлӧсӧн. Анастасия Михайлова, Алексей Корчма, Татьяна Супряткина, Дмитрий Ведерников, Олег Дюшков, «Юрган» телеканал.